Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Arupa Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Umor soksaya sani, nukhung twidulna chukya sani kaijaklanai thangwi tongmano mwthagwi rwkha hapang tangphangrok. Hayungni langma gwnangni bisingo jotonisai morkuk tei siyan gwnang wngkha borok. Haini bagwi hodao dophao tong kwchang khe thangwi tonglaina bagwi juda juda hukumu raidarok khajak tongo. Aboni bisingo nukhung khalaima hik sai chongthani kotor raida khajak tongo. Tomung kebo khoroksaswk hodani khajak a raida swbai khe majra kerongbo snamjak tongo. Abo haino kaisa mangpli kasawi phaikha sangrong salo Hejamara hati gana amchaio. Omor soksukya sani nukhung twidulna chukya sani kaijaklaina thangwi tongmano mwthagwi rwkha hapang tangphang. Bharatni kerong rwgwi kaijakna omor khawi rwjak a kerong swbaima kebengwi Kailibari mwthagwi rwjakha. Koktwmani bisingtwi saimankha, kaijaknairokni chwlani umor 19, bwrwini umor 16. Khoroknwino kerong rwgwi kaijakna umor soksuya kho, haini bagwi borokni kaijakma mwthagwi rwkha hwnwi sakha koktwma bwskango hapang tangphangrok. Kalbari thaio. Acha. Ei khobor manma wngkha bole, tao kha bole whole India no chwng saimano tongo digital jug. Ei digital jugni bagwi tao jekunu somoi je rules tongo, ba bibhinno rokom borokni complain ba suggestion, sei sobgula digital ni bisingtwi, digital ni madhyome borokrokno ekta department ba doptor no jekunu prosason obono information rimano. Khe ei je ekta ain tongo, The Prohibition of Child Marriage Act 2006. O ain o khai tamo sa, kunu information ni madhyome phano wngthung, kebo jekunu je responsible citizen of India janogoi mano, othoba suo motu ba kunu information mankha, jekunu source mankha, hwnkhe je olpo boyosi, je boyos kom, chwla bwrwi jodi kaijak thangkha, hwnkhe o ain ni madhyome o biyano cancel khlainani abo, mane, wng mangla. Obo hai kaisa rules tongo. Khe obo hai chwng information miya horo manmani pore, SDM sir ano executive magistrate hisabe ano banogoi, deputy collector ang. Khe o hisabe manoi ano ririkha daityo, khai chwng sate sate ei je Sidai police station, oboni chini SI bo tongo, tai baki tongo tai boni. Childline ni sab tai dok. Childline ni bumung kha bole Debopriyo Sen. To chwng jotono ei je team as per rule je tongmani o act onusare chwng phaikha aro inquiry khlainani, phai naiba thikno je information je chwng manmani thik kubui nobo. Information je oro chwla ni tei bwrwi ni chwng borok nobo nakha, borok ni statement bo nakha, tei guardian jara tongnai ba ebong jara obhibhabok, obhibhabika jara tongnai borok ni hoite bo chwng nakha je practically naimani thikno boyos kom, umor kom, bwrwi ni 16 bosor tei chwla ni khe 19 bosor. Tei ei jaga o bono kaijaknani bagwi permission rimaya as per rule. Aboni bagwi chwng borok bai salai, bongno saka abo cancel khlaina nangnai, khai borok bo raji wngkha, hwnkhe soika, hwnkhe tao declaration ebong affidavit rok rinai borok, jate 21 bosor, tai bwrwini khai 18 bosor wngya khai borok jate kaiya. Khai chwngbo abo haino, thik ase, bongni abono soyoi, chwng ei je procedure je tongmani, oboni onusare, tao next tai bad baki chwng je affidavit ba declaration je twlangoi chwng je tai baki jeni departmental ba je process tongmani chwng obono khlainai. O thaini bung, sir? Thai. Thai khe abo Hejamara. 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 Sani sinimung? Ani bung khe Bidyasagar Debbarma, Deputy Collector, SDM Office, Mohanpur. আমরা কি information পেয়েছি এখানে? আমরা খবর পাই যে একটা, মানে, এখানে চাইল্ড ম্যারেজ হচ্ছে। হ্যাঁ, অল্প বয়সে মেয়ের বিয়ে হচ্ছে। সেই অনুসারে আমরা DCM থেকে খবর পাই। সেই অনুযায়ী আমরা, মানে, আগরতলা চাইল্ড লাইনের পক্ষ থেকে আমি আসি আর কি। তো এখানে আসার পরে কি কি? আসার পর দেখলাম যে ঠিকই আছে। মেয়ের বয়স 16, ছেলের বয়স 19। তো ছেলের বার্থ সার্টিফিকেট আমরা দেখতে পেরেছি। তো মেয়েরটা এখনো দেখা বাকি আছে, দেখতে হবে। সবার কথাতে বোঝা গেল যে 16-ই এটা। তো এখন এটা আমরা বন্ধ করার জন্য চাইল্ড লাইনের প্রসিডিউর অনুযায়ী আমরা যেটা করতে হয় সেটা করবো আর কি। স্যারের পরিচয়? আমার নাম দেবপ্রিয় সেন, টিম মেম্বার, আগরতলা চাইল্ড লাইন। Thank you. Ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi Tripurao phainai phainai hwnwi tongmani pailaya samungni bagwi jora gothokya wngwi sokphaiya. Ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi Tripura hasteo phainai hwnmang hwnmang samung tongmani pailaya holaya jora gothokyani bagwi sokphai maliya. Paithago bwskangni 18 salmari koktwi salo khe sokphaisinai. Abono kitingwino jai jai wnglaijak, hula hula wnglaijak BJP ni adongrok. Montri bokhorok phaino kitingwi BJP Krishnapur mondolni bwkhaktwi Mungia kami hatio bike rally khlaimani nukjakha. Bike rally chengkha Chakmaghat hatini simi. Chakmaghat amchaini kwrwng kwrwng lahar kathorowi bike rally khlaijaknai hwnwi sakha BJP ni sengkrakrok. Obono tei norokni tirima oro ha oro rally. Phainai 18 tarik December chini ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi chini Tripurasuri mayer asirbad tei phai tongo. O phaimani tei chwng phano bike rally khlaio. Mane jotono a jonosabha phaimanna bagwi chwng bo tini bike rally khaima ta. Biyangni simi boro jora thanai norok? O chwng mo ta Chakmani simi suru khaiwi mo tabuk Mungia block twikhai thangwi amo ta Bilaham twikhai amo aya Bonmostra twikhai Saithamangol twikhai guri khe phaiphilai Chakmaghat o. আগামী 18 তারিখ আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী আমাদের ত্রিপুরাতে আসছেন, এই জন্য আমাদের আজকের এই বাইক র্যালি। নমস্কার। কতটুকু আশা বিশ্বাস আছে রাজ্যের আম জনতা আপনাদের ওই জনসভায় উপস্থিত হবে? হ্যাঁ, প্রচুর সংখ্যায়, প্রচুর সংখ্যায়, আমাদের প্রচুর সংখ্যায়। Deoghar Express train o manjakha rwjak rangmarini brown sugar tei o koktwmano kitingwi romjakha khoroknwino. Deoghar Express train o manjakha khok rwjak rangmarini brown sugar tei o koktwmano kitingwi romjakha khoroknwino. Sawi mankha romjaknairokni mung Suman Debbarma, kami Takarjala, tei khoroksani mung Indiu Chengoma, kami Telemura Hoibari amchaio. O patimung patikha sangrongsa December talni chiba salo Telemura Trishabari railway station amchaio. Naimwthangrok o sikla khoroknwini tongmung chamung bal hamtwi nugwi borokno naichomkhe Telemura train station o sogwima logi logi train ni bakhlai khanani chaitokma bai Telemura GRP police borokno kasuwi romkha tei borokni thani naitukma bai kai 99 package brown sugar romwi mankha. Ano twi tini borokno Khowai dorbar nogo tisajakha. তেলিয়ামুড়া GRPF পুলিশ দেওঘর এক্সপ্রেস থেকে দুজন লোককে 1 কিলো 180 গ্রাম হেরোইন সমেত তাদেরকে গ্রেপ্তার করেছে। তাদের কাছে 1 কিলো 180 গ্রাম হেরোইন পাওয়া গেছে। যে দুইজন লোকের কাছে এই হেরোইন পাওয়া গেছে, তাদের নাম হলো, একজনের নাম এন্দ্র সাংমা, তার বাড়ি হচ্ছে হাওয়াইবাড়ি, তেলিয়ামুড়া, আরেকজনের নাম হচ্ছে সুমল দেববর্মা, তার বাড়ি হচ্ছে মুরাবাড়ি, টাকারজলাতে। তাদের কাছ থেকে 1 কিলো 180 গ্রাম হেরোইন পাওয়া গেছে। তাদেরকে আজ মাননীয় আদালতে পুলিশ রিমান্ডের জন্য প্রডিউস করা হয়েছে। তাদেরকে 4 দিনের পুলিশ রিমান্ড মাননীয় আদালত অ্যালাউ করেছে। হচ্ছে তেলিয়ামুড়া GRPS case number 2/2022। Sorni jaijor kwcham pali rwui thwi thangjak jowanni mungwi khlaina naimano khaphurjakliya jowanni nukhungni borok. Bisini swkang snamjakmani sorni jaijor kwtal pali rwui thwi thangjak jowanrokni mungwi jaijorni mung rwnani kok chapran thwi thangjak jowanrokno mwkhang sokmani lachimung rwmasa kwlaio hwnwi silchakha thwi thangjak jowanni nukhung. Jaijor kwchamno pali silwi chengjana dam 24 ni swkang kokthum panda khlaiwi pandao thangya boycott khlainai hwnwi saklaikha nukhungni borok. Patikha Kailashahar Samrurpur Gram Panchayat Bhoter Bazar amchaio. Khursathai kwlaio 1990 bisio Bishnu Prasad Gowala khoroksa CRPF sebok khlainai Punjab hasteo langma arimani. আমার বড় ভাই শহীদ শ্রী বিষ্ণু প্রসাদ গোয়ালা, আমি তার ছোট ভাই শ্রী হরিশঙ্কর গোয়ালা। আপনার বাড়ি কোন জায়গায়? আমার বাড়ি সমরুপার গ্রাম পঞ্চায়েতের অন্তর্গত 7 নম্বর ওয়ার্ডে। উনি কবে শহীদ হয়েছেন? 1990 ইংরাজিতে 12 মার্চ। কোন জায়গায়? পাঞ্জাব, তারান তারান ডিস্ট্রিক্টে। উনি কি CRPF এ কাজ করতেন? হ্যাঁ, উনি CRPF 72 ব্যাটালিয়নে কর্মরত ছিলেন। এখন কি হয়েছে? ওনার, আপনার ভাইয়ের নামে কি একটা শহীদ বেদি হইতেছে? আমার ভাইয়ের নামে শহীদ বেদি হওয়ার কথা ছিল ভদ্রপল্লী স্কুলের সামনে। এখানে সব, মানে, স্কুল কর্তৃপক্ষের জায়গা, তাদের নো অবজেকশন স্কুল কর্তৃপক্ষ দিয়েছে, কিন্তু কোনো ধরনের শহীদ বেদি উদি হয়নি। এখন শোনা যাচ্ছে যে এটা ভোটের বাজারের যে ব্রিজ, লোহার ব্রিজ, পুরান ব্রিজ, এই ব্রিজটারে রং টং করে এটা উদ্ঘাটন করা, নতুন করে উদ্ঘাটন হবে। মানে ব্রিজের নাম আপনার শহীদ ভাইয়ের নামে হবে? শহীদ ভাইয়ের নামে ব্রিজটা হবে। পুরানো ব্রিজ? পুরানো ব্রিজ। তো আপনারা কি দাবি করতেছেন? আমার দাবি, আমার পরিবারে কারোর মঞ্জুর নেই এই পুরানো জিনিসটা, মানে, উদ্ঘাটন হোক। আমরা পরিবারে কেউ মঞ্জুর নেই, আমরা ওই উদ্ঘাটনে আমরা পরিবারে কেউ যাব না আর কি। নিমন্ত্রণ আমরা ফিরিয়ে দিয়েছি। তো মানে কেন লেগে যেতে, মানে আপনি এই প্রোগ্রামে না যাওয়ার কারণটা কি? পুরনো জিনিসের, আমার ভাই কি, মানে, এতই নিম্ন শ্রেণীর মানুষ ছিল যে সে দেশের জন্য বলিদান দিয়েছে তার, আর সে পুরনো জিনিসটাকে, মানে, ওই রং করে আর এটা উদ্ঘাটন হচ্ছে, এটা আমরা কোনোদিনই মানে নিতে রাজি না। তো এই, আপনারা কি এই বিষয়টা নিয়ে কি স্থানীয় পঞ্চায়েত কিংবা চেয়ারম্যান কিংবা ভাইস চেয়ারম্যান কাছে আলাপ আলোচনা করছেন? না, আমরা কারোর কাছে আলোচনা করতে যাই না। তো এই আগামীকালকে তো শুনলাম 16 ডিসেম্বর সকাল সাড়ে 11টায় এই ব্রিজটা শহীদ ভাইয়ের নামে মানে উৎসর্গীকৃত করা হইব। হ্যাঁ। তো আপনারা মূলত এখানে যে মানে এই প্রোগ্রামটা বয়কট করছেন, প্রশাসনটা জানাইছেন? প্রশাসনে জানানি হয় না, আমরা ওই জন্য আমরা মিডিয়াকে শরণাপন্ন হয়েছেন। শরণাপন্ন হয়েছি। আপনার ভাই শহীদ হওয়ার পরে কি, মানে, কিভাবে শহীদ হয়েছিল আপনার ভাই? আমার ভাই উগ্রপন্থীর সাথে লড়াই করতে গিয়ে শহীদ হয়েছে। আপনার ভাই মারা যাওয়ার পরে কি কোনো শহীদ সার্টিফিকেট কিংবা কোনো আর্থিকভাবে সহযোগিতা পাইছেন? না, কোনো ধরনের কেন্দ্রীয় সরকার বা রাজ্য সরকারের থেকে কোনো ধরনের আর্থিক কোনো ধরনের কোনো সুযোগ সুবিধা পাইনি। এবং তার শহীদ সার্টিফিকেটটা যে ডিপার্টমেন্ট নিয়ে এসেছিল বাড়িতে, আনার পরে তারা আবার রিটার্ন নিয়ে গেল। আমাদের পরিবারে কাউকে দেয়নি এই সার্টিফিকেটটা। প্রায় 30 বছরের উপরে এখনো সব শহীদ সার্টিফিকেট পাননি? না, না, এখনো বাড়ির থেকে এনে ফেরত নিয়ে গেছে। Phatar hasteo samung tangwi tongnai Davis Debbarma khoroksa bwrwi bai hamjaklaimani, phiyaba rang rok bwrwino chalogwi kiphilwi rang manliya, haini bagwi sak sak video khwlaiwi langma sachukha. Belaino kwmang chajaknai uanamasingcha patimung, hamjakmani kese kerengo, hamjakmani walaimungo langma arikha chwla sikla. Haino hai belai kheno kwmang chajaknai koktwma phatar hasteo samung tangwi tongnai Debashis Debbarma nok Jompoijola amchaio. Bwrwi bai hamjaklaimani, phiyaba rang rok bwrwino chalogwi kiphilwi maya wngwi sak sakno video khwlaiwi langma sachu langkha. Phiyaba yang tei babaisa khe a Debashis Debbarma hamjakmani bwrwino swngwi kubui koktwma da wngkha eba tatal koktwma da wngkha, kokthumni bwskango phaiwi bo swrai swrai khlaikha. Phiyaba satai kwlaio tabuk social media ni jorao nukjak tongmani wngkha, kwbangmano social media ni bisingtwi hamjaklaimani, wrong number hwnwibo hamjaklaio, Facebook, Twitter, Instagram twibo phone number manlaiwi hamjaklaio. Obo hai koktwma kwrwng kwrwng thaio jora thwgwino khwnai phaio. Tabukni koktwma bo haino abo haino kisa. Tal kisa swkang Free Fire thwnglaimani bisingtwi twrwk twrwk kokduk number naharlaiwi kok salaimani bisingtwi twrwk twrwk hamjaklaimani koktwma. O hamjakmani bisingtwi walaimung wngtwi chubalaimung bo wngkha. Hamjaklai khe sisi nana jatrep jat pot wnglaio. Abo wngmani bisingtwi hamjaknai chwla kotok sorowi thwimani patimung kasai phaikha. Thwinani swkang video khlai kwlangkha. Abono twiwi thwinai nukhungni borokrok tei chwla tamo sai kwlangkha, amo chwng video o nugwi manai tei nukhungni borok FIR khlainai hwnwi bo sakha. Nainaidi chini mangpili o. Ani sinimung hwnkhe, ani mung khe Davis Debbarma tei ani kami hwnkhe Jompui Bongomari hinjago. Ang khe tabuk haiphano bara tongya, yang ko virus phaisa hwnkhe samung khaina bagwi kwrwi borok ba. Mane khe ang tini video swnamani khe omo hai se, ani life ni bagwi ang tini video ma swnamkha. Tai ang kok sana muchungkha omo hai se, khoroksa bwrwini bagwi se. Tabuk bini sinimung hwnkhe Lily Debbarma, tai bini para rok hwnkhe Khowai Champahawar hinjago. Tai chwng bo bai malaimani hwnkhe online game twi malai, Free Fire game twi. Tai chwng hamjagwi kaijaknai hwnwi number rok nanai, number rok sanlai, number rok nalaimani. Number rok sanlaimani kok rok sai tonglaikha, 2-3 mas pore rok kok salaikha na. 2-3 mas hai rok hwnkhe no nok rok jotono sai manbaikha, tabuk bini nok rok jotono sai manbaikha. Ani family o khe phang kwrwi, mane khe bai song tongo tin jona, mane khe khoroksa tongo. Mane khe ang sabai khe bono jotono family rogo bo ani aswk rok ma song bab song kwrwi rok wngsa mani mane khe bo sao ano. Tongnai wngwi kaijaknai hinwi sao. Tai samani bini nok rok jotono chajago, bini family rok bo chajago, thikno chajak tong tongbaio. Hwnkhe chwng kok sai tonglai, kok sai tonglaimani kainai hinwi tong tongo, tong tonglaimani. Tong tonglaimani hwnkhe bo kaijaknai hwnse bisas khai tong tonglaio, bo nok rok jotono saimanjak hwnkhe ang bisas khai tong tongo bono ang mar kheno. Hwnkhe ba bo ano sao mobile rok hamliya aswk, mobile hamliya, charge rok thikliya, mobile rok display rok hamya hinwi sao. Mobile rok thaisa swk nangwi tongkha hinwi sao bo ano, hwnkhe no ang saka. Nari akon nini hamjak tongma ba akon nok rok jotono sai manbai wngkha ba ang bisas khaina bono mobile paidi hinwi rang ri rokha. 14,000 ri rok ang bono. 14,000 ri rokha, akon hamjak se tong wngkha ba, mane khe hamjak se tong wngkha ba, nok rok saimanjak bisas khaina ri rok ang bono rang mobile paidi hinwi no. Nijini bwrwi hinwi ne. Akon nok rok se saimanjak jotono, nok rok se beng saimanjak tei bini ma song bini baba song saimanjak khe ba sable bisas khaiya tongna ba. Sable bisas khaiya tongna ba, hwnkhe ang bono mobile bo pai rikha, mobile bo ri rikha, hwnkhe mobile bo pai rikha, bono rang gwnang, rang rok nang, hwnkhe rang rok rohor, tei haino rohor 1500, hajar rok rohor, 700 rok rohor ang bono, hwnkhe tei recharge rok nang, recharge khai rohor bono ang. Bo bai tongmani 8 mas hai rok kha khana, 8 mas hai rok kha khana bo bai kok sai tongmani hai khe mang, hai khe mang tonglaikha. 8 mas hai rok kha khana, hwnkhe ang bono saka ang nogo phaisinai, yang January rogo phaisinai, hwnkhe saka ang bono, hwnkhe bo phaidi hinwi sao. Hwnkhe no bo ano nogo phaidi hinwi sao, hwnkhe tai kaisa kok ano sao bo, a phaidi hinwi saphano, mane khe nok rogo bo, mane khe bo ano sao, hwnkhe no nok rogo bo tamoni chajakya wngwi tongkha hinwi sao, tei baire tongnai borok no hwnkhe bisas khaiya aro, kharwi thangna se bihik bwsa yakarwi, kharwi thangna se a kok rok sao bo ano a bwrwi. Para Ponsabari, PS Jampuijala. Ha? Khe ani baigna sao. Onek prai 3-4 bosor kajak. Nok nukhungo buma thwi thangjak, bupha thwi thangjak, buma bupha kwrwi, bini bibi songo bebak no nogo masa phano kwrwi. O obostha o je omo haikhe tonglaimani bisingo tabuk bo kaisa borok bai Khowai Champahawar ni khu, o bwrwi bai je bo bwswk jani rang kwbang chajakha. Bo tabuk rang chajagwinai nogo bahanokjwk masano kainani bagwi je rang chubachu sanwi nokni borok rang sanwi phuru, bo nokni borokno saka je bwrwini bumung rok rwbaikha, 4-5 ta mobile rok oro mention khaijak tongo chwlani buphani, bwrwini buphani sobi rok oro rwjak tongo. Abono nugwinai chwng tabuk je o thwi thanai borokni je poribarno songsaro chwng ang bini mama wngwinai ma sao. Je lukurok ani bubaina sano je kwthwi tubuna bagwinai chini Maharaja tai chini working president je chini elakani naikulu nikulu tongnairokno bono ang sohojogita sano. Bono je saka phano bini dead body no sinoro tubui rwphainang thung. Ani koimung abo hai, kintu chwng o bwrwini mungwi je saka phano chwng bono case ma khainai, bo bwswk rang chai tongkha, bwswk tong tongkha, borokni life no omo haikhe ses khlailainani. Bo Tiprasa bosongni borok, bo Tiprajwk wngwinai tini. Hamjak kangkha hamjagwi twi tongdi. Je omo haikhe kaisa borokno rang chawinai suicide khari butharnani, obo hai raida rok chwng jeswk phano omo chwng case twi mai rwksinai, chwng bini photo twi sobi twinai chwng obo jeswk phano naikoljaknai. Thwinaini mung Davis Debbarma. Bini bumung hwnkhe Jelly Debbarma hinwi khwnao. Poriman je chwng khwnama twi hwnkhe prai 3-4 lakh taka rang chajak hwnkhe bo omo haikhe kok swbai saya. Kintu chwng obo haikhe mari mankha. Ha bubagrano chwng jeswk phano bini chubamung naio. Chwng tai chini YTF president rok chini yoko block president rokno chwng kobogo, chwng jani ani baigna sano jeswk phano kwthwi, chwng dead body oro manna bagwi chwng boni jotoni thani luku ni chubachu sano. Ba tongo bwrwi rok, khorok bwrwi chwla kaisa, bono jotoni chwlani kusu. Moni Debbarma. Phiya aswk bai payakho, thwijak Debashis Debbarmani hamjakma bwrwino swngwi saka, phone game thwngwi maya wngwi phone kwtal pai rwmani se. Waisa rwkha khok charsai tei waisa rwkha khok doksai, aswkno rwkho, aro 4 lakh, 5 lakh rang rohorya hwnwi saka koktwma thumnairokni bwskango. Tabuk sabobo kubui sai tongkha, sabobo tatal saui tongkha, saui manliya. Police kaham khe chirma yagulono kubui koktwma ongkhorwi phaisinai. Phaidi hakhe khwnai nailiyano hamjakma bwrwi tei bumani khuktwino swrai swrai borokni khuktwi. Chwng je tabuk social media rogo kwbangma nini mungwi je kok hamya eba majra berjagwi tongmano, je thwi thangjak takhuk Davis Debbarma bo nini mungwi kok silchawi tongo. Abole bwswk jora kubui nwng je bo nono 6-7 lakh rang naharjak abo hai je kok nono swngmani. Majra bermano rwgwi tamo sana muchung? Ang sana muchung hwnkhe, prothomo game o malai do chwng. Bo game o malai? Free Fire game bo. Chwng thwnglai tini hwnkhe ani dol masa tongo. Ani dol ni yak twi bo ano hamjago. Nini dol ni mung khai? Ani dol ni mung hwnkhe Biswajit Debbarma. Para boro bini? Aro ano boni wngno. Takarjala? Kaijakha bo. Hwnkhe bini yak twi sao do ano hamjago hwnwi. Hwnkhe haphano ang gosiya ta, aphuru hamjakya sao ta. Hwnkhe bo, ang bono saka, ang dol hisab bai tongnani, ang atwi hamjakmaya saka bono, khe ani dol bo sao, hamjakdi phu, nono hamjago bo, hwnkhe haphano ani dol ano gosiri maliya do. Ani dol ano gosiri maliya, hwnkhe bo aphuru ano call khailiya ani dol, hwnkhe ang dol hisab bai tongnai hinwi boi tongkha, hwnkhe dol no hinwi kok salai tongkha chwng bo bai. Hwnkhe tei dui mas kok salai kheno bo bai. Dui mas kok samani yagulo ang hamba thangkha choli thangkha to chwng amo atwi hai kheno. Hwnkhe ani phone hamya hinwi, charge tikya hinwi bo ano rang horna sao phone paidi hinwi. Hwnkhe ang naharya hin saka bono, hwnkhe nahardi hin sao bo ano. Hwnkhe haphano ang uansuk nai kheno naharna muchungya hin saka, hwnkhe bo sao ang nini chwla se wngna bwla, nwng ani bwrwi se wngna bwla. Nahar hinwi tangwi tong sa, ang nwng bai kaijakna, khe nahardi sao bo ano. Khe haphano ang uansuk nai khe ani a horo sama dino ang, aphuru ang accept khailiya, naharliya do, saliya. Khe tei dino ang sarkha bono, ang nahar se muchungya saka bono, khe haphano bo sao ano, nahardi sao ba, ako ani ang gosikha do. Khe bo ano 8000 rang hogwi, tei kaisa maso 6000 rang. Bo maso khai 8000 riya bo? Abo bo mas saimaliya ang. Semani. Hwnkhe aboni pore tei kaisa mas ni pore, 8000 ni pore tei bwswk rikha? 6000 rohor. 6000. Hwnkhe abo tamni bagwi bo rohormani khlai? Phone paidi hinwi rohor ano. Hwnkhe aboni bisingo tei kubuni rang rok rohorkha nono? Abo hwnkhe haino game rogo ani offer phaio hinwi, top up khaidi hinwi bo ano jotoi 1500 hoka do. 14, 15, 15,500 nono total. Abo rang. Agini hoka. Puila o no hojak abo. Agini hojak o ano o je phone paidi hinwi. Aphuru hoya sini hojak do. Hingke tabuk ulo hingke 320, 350 tabuk suko. Hingke aboni yagulo bo tamni bagwi le nono aswk kwbang kwbang rang sakha, rang naharwi ang bai kaijaknani muchungjakliya ba takhuk Biswajit Debbarma bo kiphil phaiwi nwng bai kaijaknani hinwi kok samani eba Davis. Sorry, Davis, Davis kok samani, bo je sak sak video swnamwi Facebook eba kwbangma social media rogo awi mung rimale abo tamni bagwi obo hai kok sakha, nokni bisingo tamo wnglaimani tong, khuijak koktwma rok tori tong teibo? Amtwi ta ano risi rok twi walai ta ano hinu. Tamo rok hini? Tei sinda bese rendi, nwng pura sindal sibla, bes nwng pura rendi sibla khoni bwrwi, pura nwng chalak si, pura asta ano atro hinu ta, sindal rok hino haiphano ang kisa misa hinjakma bai kunu saya bono, bini kok phirokya bono, ang haino tong tongo, waisa wainwi hinjakma bai to abo kunu na koiya bwle. Bo thwi thangma nwng sai da man? Ehe, ang saimaya. Hingke tabuk khai sai makhana bwle? Tabuk sai ma. Hingke tamoni bagwi thwinani swkang nwng bai kok rok samani aborok hai tola tong. Walai ham ham thang do, ham hamwi thang lai wa tei chwng kwnwi. Hingke walai phano bo ano mak rok sao ta. Ano mo waisa naisidi rok sao ta bo. Ang tei atwi wngliya, ang somoi rok tango bo. Haiphano ang bo hamwi tongo hingke ba ang bono maap khaio. Khaiya wngya bwle. Hingke tongo atwi kheno, hingke o tabuk last o hingka hingke agi rang to paikha. Last o hingka hingke kisti ang game thwngkha. Game thwngkha, ang joljagwi phone bo sikha do bo. Hingke ano phone bo teni no bini phone switch off call khaimani. Hingke teni no bini dol ni phone bai ang call khai ro. Tini sao ta. Nwng ano ta hinwi phiya do sao. Tamo ba ang mai chai tongo ta phuru. Phungo. Hingke tang ba saka bono. Hingke ang phone bokog sika sao ta. Hingke ang saka bono tang nwng phone atui rok khe bokhok bokhok ba. Kisa walai kheno ang hinjak nai kunu wngya ble sao ta. Tang atui rok khe bokhok hingke aphuru atui no ang joljak hingke atui no bokhogo sao ta bo. Tang joli riba. Norok nono nuk laikha? Ehe, chwng nuk laiya ku. Bo phabaikha nwng nogo? Phaiya ku. Nwng bo thaiya ku na? Ang bo thaiya ku, bo phaiya ku. Hingke tabuk nono je obo hai je rang transfer khlaimani, bo bank o transfer khlai ba nini thani bo je rang transfer khlaimani proof to de tong? Aro to kwrwi mane bo ano khaiyo state bank rohor. Mane a boi khe nini thani to de tong? Boi hingke yong ni. Nini yong ni? Ani yong ni. Hingke nwng tamo uansuk tamoni bagwi rogo thwi kana? Karon norok to bo bai hamjak laikha. Hingke, kwbangma chop choli laikha hwnkhe tamo uansuk nwng je nono kuno thwimani karon rok sama rok tora tong tamo uansuk nwng. Kun saya na kuno bo kisa ata to kisa kisa malai ma rong ba. Ma nini uansukmung oboni bagwi rok no thwikha na tamo rok uansuk nwng. Abamtwi rok wngkha ta walai marok no abo kono wngya ble chwng hamlai thungbo. Hingke ba eko o sata kaisa phone nosto hwnwi ang call khaiya tongo do. Phone swrangwi ano call khaiya no sawo. Hingke ang gosikha ta kon sao bono. Hingke ano call khaikha. Bini phone swrangwi naiya khe call khaikha ta. Hingke ano sao. Tini takhai ang bo tongma kha kok sayawi rok sawo do ano. Tongma kha. Bo je samani kaijakna rok hwnwi o kok le bwswk jora twi kubui. Kaijakna rok hing sawo do. Hingke ang bo bono kaijaknani saka. Nwng yang tongmaya hingke chini o phai tongphaidi rok sawo do. Chukuni khe yang tongnai alka chalainai ta chwng hing saka. Yang rah bodol ralai chalai tongo ta ang saka. Bono bo gosijak no ang hing sao ta. Hingke nono 6-7 lakh rok naharkha hin sama rok ta? Abo aswk naharya, joto 14 hajar rang hokha. Oh, hingke abo bo haino sao na? Haino sao phone paidi hinwi humani ang phone paikha ta. 14-15 hajar aswk rohoro na? 14-15 hajar rohorkha ta. Tabuk je hasteni lukurok je kwbangma nini bagwi je rang chao ba, rang naharwi nono obo hai khuk sitra tei comment khlai tongnai eba tei ayango bo obo hai nono bini friends rok je nono rang chao obo hai himani rwgwi le nwng tamo sana muchung joto hasteni lukurokno. Bui baksa baksa ba semaya na abo, abo ang naharnai ang se semano abo. Baksa ba bui ano rang thokoi chao hinwi hinai abo to. Ang to rang thokoi chama kwrwi abo to abo bai kaijakna hinwi se tongo. Abo to ang aswk naharo. Nini baba ma song sai man buphuru sai mankha do kisa sala. Baba song ma da. O je rang mani aphuru rok sai mankha ta. Bo baire o. Bo ano, bo ano rang phai da phone paidi hinai. Aphuru rok ang saka ta logo rogo. Chwng kaijakna se hin tongo hwnkhe ba bo bai. Hingke aboni yagulo je baire rok le bo tamo samung khlai tong hinwi nono sa? Ba bini nukhungo sabo sabo tong hinwi sa nono? Bini nukhungo hingke bini bai tinjon tong pho. Tei bini bwnai tongo. Baire o tamo samung khlaio hinwi sa nono? Bo hingke sao amtwi baire o. Kuno amtwi nok mwrwkjaknai sao. Mane twi nok kuno amtwi kuno khai nangya. Sudu twi nok mane nok malik ta. Nok malik phaikha hingke gate rok khulukjaknai amtwi hai sao ta. Hingke bo je thwinani swkang je kaisa video ni bisingtwi sao je mane nini mung rok sai kalangmani, hingke tamoni bagwi sakhwna bo? Kuno obo hai nini thani rang naharnani bagwi ba kuno oborok hai tamoni bagwi rok sakhwna nini mung khugwi thwinani swkang? Bo sao a jaga o ani manwi nango se da bo. Baire khaima jaga ani manwi nango sao. Hingke haiphano chwng bono manwi hono hinwi gosijak jotono. Tamo manwi no hono hinwi gosijak? Phone. Je rang rohormani? Bo je phone, bo ano phone paidi hinwi rang rohormani, o phone no nang bono rohorsinai ta. Gosijak no, hingke bo bo gosijak no, ao naharnani hinwi gosijak. O hoto koriya bo tangwi thwi thangka saiya. Je nini cherai no je kwbangma borok rok je kok, majra berwi tongkha, rang chao ba thokoi chao eba khuk sitra bai kwbangma rok saka, tei oborok rwgwi le nwng bwswk jora saimani nini cherai bai a chwla je kwrwng laimani? Ang saimanya, je phuru chwng je buma bupha saimama khe bono je rang 14,000 rang rohor phuru chwng saimankha. Norok bai le o chwla kok da saka? Kok saka. Bo walalaikha hwnkhe bini baba phone o call khaiwi sago, ani no oinai wngkha, ano maaf khaidi, tei mo waisa naidi hinwi o chwla sakhai chwng sini cherai no tei hai bujugwi tei kok salai tongo. Aboni yagulo je thwinani swkang rok ba nokni cherai rok je a chwlai thwinani swkang norok no kunu call khaiwi obo hai kunu message rok ri da ri? Message khai rwdiya, call khai rw khaikha. Khai phano chwng bini baire nuk thaka. Ani cherai ni baire nuk thaka, chwng hwnkha tahani baire khaidi, chwng saka. Nok baini khainai hwn tongmani, tahani baire khaidi, o baire no norok khai sidi hinwi chwng. Mane bwrwi ni, nini sajwk ni video no viral khaio. Khaio. O thwiya sini khaio abo. Bini mungwi atwi khai sika bono. Hwnkhe thwinani swkang tamoni bagwi nini sajwk ni mung khugwi bo thwimani kwlaikha? Abono rwgwi nwng tamo sanani muchung? Abo to tamo hwnwi sasinani, ang to bo tangwi bo thwikha saimanya. Bo boino kaina hinwi de tongo, ani cherai no borok mas musi sajak, mwtwi masa ang phai tongo, ani mwnaino kaikhai nwng ano naising tongdi hinwi bo sai kwlangjak. Chwng abo boino kaina hinwi chwng asalai tongo. Hwnkhe bono hino, nini bono waiting rok makhai bini kumui sumui phano kok sakhai, online rogo phano nukhai chwla tongo hinwi bono hino ani cherai no. I dol dol no nwng no number rok riwi rang khaini bwrwi, thokai chanai, besa sinal hinwi ani cherai no hino. Atwi hinwi. Hwnkhe tabuk ani cherai ni mungwi no kaisa o chwla bari khe kwlang thangkha. Aswk khai tongnai tongnai borok. Hwnkhe je rang 6-7 lakh je nini sajwk nahar hwnmani abo saida manna, abo haini phatra rok sakana hai, je bukhuk phaitwi sakana, tamo rok uansuk abo? Abo khai do ani cherai no dunam khaina bagwi. Ahaino phatar tata do borok sajagwi borok sanai no, ani cherai khai nahama kwrwi. Joto borok chini account tongo, State Bank ni account tongo, bo puila hoka 8000, taksisa hoka 6000, ani cherai no phone paidi hinwi rohogo. Bo sao ani cherai, ang game thwngmaya nwng bai, ani mobile le wngo hinwi bo sao. Hwnkhe nwng phone paidi, kunung wngya, nwng buino ta sadi hinwi o chwla sao, nwng mo rang no nwng naharwi paidi hinwi o chwla sao. Hwnkhe amswk no. Hwnkhe tabuk je a chwla ni nukhung bai to chwng khnakha buma bupha bo kwrwi. Bwsajwk ani buphayung thani rang thokai chaisika, hajar hajar chaisika, o buphayung thwiya sini no. Hwnkhe chwng hinka nwng chwla ni tamo kwlai, nwng buji suji nwng naigadi. Nwng bujiya sini nwng bahai mo kok no saka? Chwng o kok no saka, bo bujina naiya, bo kudi ho atwi hinwi, bibi saharo atwi hinwi ta. Hingke aboni pore hingke atwi khe kutuk baikha, baikhaino ani cherai mungwi chwng bare nukha ta. Abo. Tabuk to a chwla thwi thangkha, hwnkhe. O chwla thwi thangkha. Thwimani tabuk to, je thwiya kani tabuk to dead body phai tong, hingke bongni nukhungni borok no se bahai kok kwcharnai norok? Nongni nukhungni phaisingtwi bahai kok kwcharna muchung norok? Norok mukhang bo nuklaiya khuna kha. Mukhang bo chwng nuklaiya kho. Tasara ang je bo bo oro phaiya kho. Ani cherai bo bini jaga thikana kusnam phano saimaya kho. Sudu saimakha bo agi bo thokaiya tongo, Bangalore, Hyderabad o bo kam khai tongo hwnwi bo sao. Ang phaikhe nwng ang kaijaknani, ang mwnaino kaibai khai nwng ano naising tongdi hwnwi o chwla sajak. Hwnkhe chwng abo bai kaina hwnwi chwng saka. Hwnkhe nwng ayang bo sachwng ani bima ba kwrwi hwnkha hwnkhe oro phano phaiwi kam khaiwi noni noni chadi hwnwi chwng sajak. Hwnkhe chwla gosijak. Hwnkhe abono to mo tak to mo twi khe hajar hajar lakh lakh, 4 lakh 5 lakh chao hwnwi ani cherai mungwi borok bare khe kwlang thangkha. Ao ani kok bujiya khna. O bibi song bo bahai bujiya sujiya. Ani mo cherai mungwi thwio hwnwi borok bahai bo sana ba. Ang aborokno bo sao, borok buji suji kokno sato, samni sa, samni sai sato. Bwrwi ni bukhuk twi borok jobang khnaya kho. Bwrwi no sungwi naitho bo bahai khe thwikha. Ang abono no sana muchungo. Abo hai khe ta sato. Haste habangni sakham bedego kaham khlaiwi naikoljagyani bagwino langma cholangkha khoroksa nukhungni hamjwk. Haste habangni sakham bedek rogo kaham khlaiwi sak naikoljagyani bagwino langma cholangkha nukhungni hamjwk. Absa kwlwino hayungo kwlangwi swngchar yakarlangkha. Patimung wngkha December talni thangnai chisa salmario Manu Bonkol CHC sakham nogo. Rubel Tripura bihikno barnani bagwi December 11 salmario ni phungo Manu Bonkol sakham nogo twlangmani. A jorao hospital o on duty o tongnai doctor wngkha Cherengti Tripura. Chwrai achaini jora wngyakhu hwnwi 12 salmarini phungni jorao achainani kok saka. Phiyaba doctor samani kokno rwksawino December 12 salmari phungni jorao barnani bagwi Rubel Tripura bihikno chaitokha. Bihik bohok sajakha, phiyaba a pailaya holaiya emergency ni jorao doctor hospital o kwrwi. Ringhorkha doctor no, doctor phailiya, on duty o tongnai doctor Kaplati Tripura jorao sokpailiya, phailiya. A jorao khoroksa nurse Subrata Bosok mungwi barkha, yagulo Rubel Tripura ni bihikni sakni thwi yormani thakliya. A jorao Rubel Tripura tei bini nukhungni bororok bihikni sak belai chaya nugwi, jwngjal nugwi hospital ni refer khlaidi hwnwi sanlaikha, phiyaba manliya. Paithago doctor phaiwi Rubel Tripura ni bihikno naimani yagulo bithi swi rwkha, kogono tongo. Kwpal hamya o biriman thakya, biriman kupulung. Obo haino wngkha, a jorao Rubel Tripura mungsa thaio phano bithi manwi liya, phalnok phiyokjak manwi liya, haikheno yakbuksa wngkha. Yango hwnkhe Rubel Tripura ni bihik sakni thwi yormani tei thakliya, haini bai December 12 salmari phungni dam 4 tamani jorao Santir Bazar district sakham nogo refer khlai horjakha. Yang hwnkhe Rubel Tripura ni bihikni sak belai kheno jai chaya wngsoka, belai serious wngsoka, sago thwi kwrwi soka. Paithago Rubel Tripurani bihikno Santirbazar district sakham nogo twlangma logi logino sago thwi kwrwini bagwi langma cholangkha hwnwi saka nukhungni bororok. Tabuk Rubel Tripurani bihikno on duty o tongwibo tangwi doctor phaiwi naiphaiya, tangwi ba rwphaiya, obo hai swngmung achai tongkha. Tumungno rang nango hwnkhe rang phano rwkhamun, tangwi obo hai khlaikha hwnwi nukhungni bororok swngmung tisaka. Monu Bonkulni doctor rokni thani o yasi tisaka nukhungni bororok. Ani bihikno obo hai khe thwimani mungsa justice maya hwnkhe chwng kerongni lama twi thangnai hwnwi saka Rubel Tripura tei bini nok nukhungni bororok. Tabuk Rubel Tripura a absa kwlwino twiwi biyang thanai tamo khanai belai kheno uana kuthukgo kwlaijak. Nainai bidi tamo saka chini mangpili o. Tonglaikha bui gotna. Prothomni halai Swrangchati nang nono jotono khulumo. Prothomni gotona halai ang ani kotoino 11 tarikh hospital o borti khliha delivery wani hinai. Koita somoy? 10ta dige tha. Phurungni? Phurungni. 10ta dige thangai halai, delivery la ong diha, 11ta dige delivery ong diha, 10ta, 11ta, 12ta sa, 12 tarikh oin tha honni. Honni 12ta somoi doro, 12ta ni pore delivery wngha. 12ta ni pore delivery wngmani ok sajai, sajai, sajai tong, chwng thainai mani staff room doro thainai mani doctor bo kwrwi, nurse kiya tongo, si nurse no lingkho mani staff room doro thainai mani kwrwi si doro bo kwrwi, hlai o si room kanda doro si lingkho mani o sir ni lingkho mani si bo okhai phai. Okhai phaimani matro bo si nurse chwla rok bo kiha phili. Bini bumung hlai Subroto Bosak. Kuno doctor kwrwi? Kuno doctor kwrwi siro. Yang hlai delivery time. Yang hlai delivery time hwnha, delivery hlai ok sajai tongha, yang bisi chai tongha, bo phainai phiya, phainai phiya bo, abo arbo sao, are ektu por rong nang nai hinwi sa, ar phina lerong nai hinwi sao. Phina le nai hinwi sao lai. Lai, no, abo 12ta somoi lingmani hlai, bo hlai sa phina le nai hlai, tongha lai, chwng lai, non lai, ota kuno ekta CP bo kaijak ya, saline bo rwjak ya, doctor bo kwrwi, kiha bo phaijak ya. Tarpore kotokhon tongo, aro bari hlai, chwng aro lingkhoya, lingkhoya lai, sipuni lai, GDR kiha phaio. Lai si chwla rok si Subroto Bosak nai si nurse chwla rok bo kiha phaio, kainwi phaio. Kainwi phai phai wngnai phiya. Aro bini pore dera aro kiha phaiha. Bwrwi rok srini part time khlainai phok. Bwrwi rok mukho sungma bo kiha phiya. Phaiwi hlai yao nai phai yang hlai boktarai khlai, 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 khlai kuno rokom kosto mosto khlai delivery tongha. Delivery ongmani por dor hlai 1ta 9 baje delivery ongphuni hlai. 12 tarikh 1ta 9? I, 12 tarikh 1ta 9 phile. Horo? I, horo. Hlai sipuni hlai, yao delivery ong thangoi. Ya serok asai mani serok bo kusum, serok no bo naiha, serok no bo try khlai, serok no kuno rokom khlai karab roi yoko yawa. Ui hlai si rugine delivery ongmani porbo prai 1-1.5 ghonta pore bo kuno CP koha kaijak ya, kuno doctor phai nai phaijak ya bono. Chwng hlai saha doctor no lingkhoni mani sani lingkho jak hwnwi sago bo, phone khlai jak hwnwi sago, phaiya, phaiya ho hwnwi sago. Lai do bo tongha, ui hlai bini to bawo delivery ong pole lai deli awo ui kasa rok naiya riba, kasa rok subji riba, bwtwi rok no subani okani bebosta naiya naiha, uni marok tuni marok phaiha, labok awo i wash subha, wash khaliha, wash khalai mani bo, wash khalai mani pura ya da yakhai thwi kalai si nurse chwla rok ki haple. Ongkha, hambai Swrangchati rokno. 11 tarikh phurung 10ta somoi ani bwrwino delivery ni bagwi ang Bongkul CRC Community Hall Health Center o admit khlaio. Admit khlai pani pore, ui somoi kuno doctor, ui somoi bajiyo 10ta, 10ta bajiye ang swngkha, "Doctor kwrwi di," hwnwi. "Doctor tongo, tini kisa phaini lerong nai, Sunday ba," hwnwi sa. Ang ma tani lerong nai ba hwnwi swngmani. Doctor to duty to duty. Somoi mote duty ma khainani samani do. Samani pore bo tamo hwnka no, kisa opekha khaidi chwng, opekha khaikha, prai 40 minute opekha khaikha. Khaikha mani pore phaikha doctor, twi khreng titi pura. Phaimani pore bo khai, borang saka, "Ma'am, ang to patient twi phijak, pregnancy patient." Labo saka, "Thik ase, kisa opekha khaidi," khai, khaikha da, khaimani pore, ebare bo saka, "Nok derta digi haidi," hwnwi sao. Derta digi phaimani, derta digi thangkha chwng, derta digi thangmani pore bo saka, "Nok tini admit ongdi, nokno ang check up khlaiwi," epre program time rwkha, hor 1ta ba 12ta digi ongni sao. 1ta ba 12ta digi ongni samani, epre leke bo thik 12 tarikhni hor 1ta 9-o ani misses ni delivery ongkha. Delivery ongmani pore, delivery ongmani pore, ani misses delivery ongmani pore, erpore lekhe ano saka, "Nini wife delivery ongjak, chwla." Chwlani samani pore, angbo khusi ongkha. Khusi ongmani pore ang jotono janaikha, takhuk bukhukno, ani sarai delivery ongjak, chwla bwsa hwnwi. Erpore samani pore, erpore lai, prai der ghonta wngkha, ang swngkha ta delivery wngkha, der ghonta wngkha, tani mane oi patient pregnancy tani kariya sironi hinwi swngmani, nurse no swngmani ta Subroto Bosakno swngmani, bole sago kisa opekha khlaidini sao. Ang bo tama kisa, je kono delivery ekjon khlaini thangkhalai, bono adha ghonta pore bo suni tikhlai ri ho, rum rum dari hwnwi. La bo der ghonta wngkha, der ghonta pore, epre sao, oi ani kaisa bwbwi phaicha, ektu age sai thangkha bwbwi sago, bo sa tama, bwrwi bleeding bondo khlai maya. Blood thain tongo. Blood thain tongo. Blood thain tongmani thangwi bleeding bondo khlaimani doctor no call khlaidi. Oi somoi kuno doctor kwrwi on duty doctor, sudo ekjon nurse bai se bo tama khlai tong, delivery khlai tongo. Ekjon nurse bai khe kuno dino delivery khlai maya ekta hospital o. Ebro le ang saka, prai angbo opekha tongkha, ang khe baire tongo, bising tongma habya ba. Ebro ang saka, ar tongkha prai 1 ghonta no tongkha, abo swngkha, ang ba refer di, ala bono sangka si Subroto tongsa swngkha ta, swngmani ano refer di, nok jodi phari ang kiyang talai thanai hinwi. Ebro bo refer ya, kisa opekha khlaidi, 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 hinde prai 4ta 15 bajikha. Tinini bagwi koktwma aswkno, kubuni nakomani koktwma rokni bagwi choyaui nai tongdi Swrangchati.